भाई, भूख लागी री, बाटिया कदी वणेगा? का रे सोरा पीरिया, 200 रुपया लई गयो तो तू काले, ने काले था ये कशी वा, नवा साल की पार्टी थी ना, तो काले भी तो बाटिया खाई थी तने। आखी रात पेट में दुख्यो थारे, लेटरिंग लागी, लेटरिंग तो, हैं? काल तो और बाटिया खावा ही कीरो, काल की बाटी ती पेट नी भरा थारो। ओ, आजकल का सोरो सोरी हांस का बाटिया खावे राते, ने राते तो उठे तो ही कोनी पाणी पिया भले। ओ, पाणी पिये कोनी, जो दस्त तो लागणी दे के। कई करे बीट जदी, अतरो को जरे के राते नींद में। अरे भाई, अरे मो दस्त थोड़ी लागी गई, मारे तो पेट में मरोड़िया लागी थी खाली। कई मालूम, मारे पेट में घणो दुखी रो तो हेवरा पीली, जो बाटिया थोड़ी दुखी रो गई। मन तो खाली दो बाटिया ज खाई थी, ज्यादा तो खाई कोनी ने। ए, 200 रुपया दिया काय वहाँ, नवी नवी साल की भी कई की थी थने पार्टिया की थी, वण में ने 200 रुपया की खाली दो बाटिया। ना, ना, 200 रुपया यहाँ घर में रहता, तो 300 ग्राम घी आतो। 300 ग्राम घी में तो आप ही आको घर दो टेम दी बाटिया खाता लपेट लपेट ने घी में। हैं, वहाँ गया ने बड़ा पेट में दुखाया और बाटिया खाई ने। का रे नाना पीरिया, अबे पेट में दुखी रो के अबे तो हऊ वई गयो? अबे तो लागी री मरोड़िया के? कोनी, बुआ जी, अबे तो बिल्कुल मारो पेट सही वई गयो। कम ती कम दपोर पेला घणी मरोड़िया लागी री थी, अबे तो लागी नी री। अबे तो भूख लागी री, मो बाटिया खाऊंगा मसरी मसरी ने दार के अंडे। सोरा, बाटिया नी खाणी, दपोर तक तो पेट में दुखी जाता ना। थारे रुट्टो कर दूंगा, रुट्टो ने दार ती खाई लीजे रुट्टो। या बाटिया खाएगा ही तो पेट में मरोड़ लागी ना। और वहाँ डॉक्टर के वहाँ 200-500 रुपया और मेला लेगा तू। हैं, काले 200 रुपया मेलने आए ना, 500 रुपया और मेलागा ना, 700-800 रुपया ही पड़ेगा या पार्टी। बंद वई जा, रोटा जिमजे। मो तो बाटे नी खावा दे, मो तो घणी हो रही नी बाटे नी। ए मांगूदा की वहू ने दार वणी थी देख, उज्जैनी थी आपड़े पोर, कुड़ा पे बाटिया वणी थी वहां। ए कई गजब की दार वणी थी वणाए। ए बाटिया खत्म वई गी ने दार भी खत्म वई गी ने कई नी वंस्यो। ने दो तीन जना जिमणा रह गया था। अरे अशी हऊ गजब की बाटिया वणे वणा ने। ए 10 जना की बाटिया वणी थी, आठ जना ने बाटिया खाई गया वी सब। अतरी हऊ दार ने बाटिया वणे वणा ने। मारा कंड का है। कायो फती बुआ, काओ मांगू की वहू ने अशी कशी दार वणी कि 10 जना की बाटिया आठ जना खाई गया। काओ हूँ तो नरी बार दार वणू तो मारे तो काओ आधी तपेली दार वंसी जाने। मारे घर का तो दार ही नी खावे, दार वणाए खाई जाओ और लगे लगे जिमे भी तो दार जैसे बटका पड़ती है वणा के। ओ मारा बा, मु तो पहली बार हुण री कि बाटिया के अंडे दार खत्म होई, दार तो नरी बार वंसे मार तो ने। काओ कई की रा काओ बुआ जी थी। फती बुआ, ए पीरिया की भाई, वाता मत करो, ए बाटिया बरी गी थाके, बाटिया पे ध्यान दो, कैड़ी कैड़ी बाटिया नी खाऊंगा हूँ बरी थकी। ए, अणान तो काले पार्टिया कर ली ने, काले खाइए था ना दार बाटी, ये तो आज माके वण री है। माके हिसाब ती मीस बारा के राखा माकी मर्जी, थी कोणी नेम काई लगा वरा, बरी वे तो ही मी खावांगा ने हाजी वे तो ही मी खावांगा, वंसे का तो थी खाई लीजो। थाके भले वण री गई, तो नेम काय लगेला थी। ए प्रभु दादा, ए बाटिया बरवा नी दा, ए बाटिया बारी तो माने अबार कटनी बरी तो। ए बढ़िया नरम ने कुरकुरी बाटिया बनेगा ही तो बढ़िया। ए दार मो वणाता नी आवे, मने हुण्यो के प्रभु बढ़िया दार बनावे। काई हु बढ़िया नमक मरसा लाखी ने लीली मरसा ने धणो लाखी ने बढ़िया दार बने देखो नी, वगार लगे देखो नी कर राजा। अरे फती बुआ, अरे सुल्ला पे कड़ाई मेली ने गोरियो खान तेल कूड़ लो वण में, ने हींग लाकी ने कांदा ने मरसा को वगार लगाओ बढ़िया, ने पसे वण में जीरो ने काली मरसा ने हल्दी ने नमक लाकी ने हेकी लो बढ़िया कांदा है, ने सुगंध आवा लागी जा ने पसे वण में बापी थकी दार कूड़ो छर्र तका की, ने पसे वणे खपदा दो बढ़िया, ने वण में धणो काटी लीलो ने लाकी दो, ने पसे उतार लो, ने गोरिया भरी भरी ने जीमो। ए, आंगरिया साटता रही जा लोग। यूं थोड़ी गई, वाता करती करती दारा वणाओ थी, तो नमक ने मरसा ने आधा कम ज्यादा कर दो ने भूली जाओ जो शागा के हऊ लागे गई। पूरो मन राखी ने वणे दार जदी लागे हऊ। हाँ, मूं वणो देखो। ओ, रेवा दो बुआ जी, ती तो अणा है, कोई अणा दार वणाता आवे काई। ओ, पोर माके पोपा जी आया, जो अणा ने क्यो के दार बाटी वणाओ पोपा जी के। मने बाटिया वणे ली ने पोपा जी तो काकसा के वां सा पीवा गया, काकसा के अंडे, तो ई खे के दार तो मूं वणाऊंगा। तो अणा ने कड़ाई मेली सुला पे ने दार वणाई। सब वगार बारी लाख्यो दार को, ने दार खाओ तो उणी वगार की, बरिया वगार की दार में दांसी साले। जो माई पोपा जी जिमाड़ी, जो वी दांसी दांसी ने बाटिया जिमी वणाने, ने वणाने और मारो क्यो कि, ओ, वणा व्यान जी ए तो दार ही वणाता नी आवे, और मारो बदनाम कीधो वणाने। रेवा तो थी तो, अणा की पार्टी तो काले वई गई, आज आपणी पार्टी खराब करे तो, दार थी वणाओ बुआ जी, सारे मत लागो थी तो। अरे वा दार मने बारी कोनी थी। मने दार को जैसे वगार लगायो, मसाला को डब्बो ही नी मल्यो मो तो। ने मूं डब्बो होदतो रियो, ने या तो बारे जई ने कसरो काड़ी री थी, जो मूं मरसा ने लूण ने ई सब होदूं, इतरी में तो वगार बरी गयो मारे। ने अन्ने बरतो ही कोनी धीरे कीदो सुल्ला में, मूं कई करूं। इधर कांदा ने सब बरी गया ने मरसा लाकी जो वई बरी कारी वई गी ने पछे दार कूड़ दी मने। मूं करतो। सबण की गलती थी या तो, नी तो मो तो दार घणी बढ़िया वणाता आवे। का रे प्रभु दादा, थो तो घणी बढ़िया दार वणाता आवे रे। अबे माए वणाते कोनी काए? अतरी हऊ दार वणागा ने माए, सब बाटिया खतम वई जा कटे। थोड़ी माने बाटिया कम वणाई है। अने भले दार मो वगाड़ा दे थोड़ी सी। तू हऊ वणे देगा तो बाटिया खतम वई जागा। तू बारे जई ने बैठ, मो थोड़ी सी दार वगाड़ा दे। दार में थोड़ी मरसा वता जो, हाँ? फिक्की दार नी खाऊं मूं। थोड़ो नाक ने मुंडो ने सब साई जाणो सावे, अशी मरसा लाकजे थोड़ी, हाँ। कटे बीमार वारा के दार वणावे, अशी मने वणे दीजे। उजा पा जूर वई जाणो सावे, बाटी खातो खातो मूं, हाँ, अशी मरसा लाकजो बुआ। अरे बुआ जी, ती तो सारे मत लागो वणा के, थाके हिसाब ती दार वणाओ ती तो। सोरा सोरी ने सब खागा। आ तो पीरिया के ही घणो मरोड़िया लागी री, ती तो दार थाके हिसाब ती वणा लो। ज्यादा मरसा मत लाको ती तो। ओ, ये तो खेता ही रे। दर्शकों, थाके बाटिया खाणी वे तो आई जाओ या। अरे, नवो साल तो काले निकली गयो, पर थाने थाके घरे पार्टिया कीधी ज वेगा नवा साल की। माके अंडे ही कर लो पार्टी, आई जाओ, दार बाटी खाई लो, ने साकी लो कशी वणाऊं मूं। ने मो कमेंट करने वताजो के बाटिया कशी वणी री है। धन्यवाद।